Tsïtsïki sapichurhu alhacharhapi xántku karhesï axikariatu. Tsïtsïki sapichurhu alhacharhapi, tuchkarini indi uekauekaxkia. Cha sésekua jimbo erokapaspti, eska sési erani iámendu xúni ireta jimbo Uéamio isï. Ji arhikorhesïnga Héctor Álvarez, ji ini anapuska, imani ireta jimbo enka eraxamani terunini jaka, Santo Tomás Tumaxu. Xáni xu p'urhempini ini iretani iásï enka k'uínchekuaksï úntani jaka, interi iretecheri, ini ireta enka xáni iauani isï jamperi kurhakuarhika, ireta enka kánikua jatsika uantani, enka i ireta kánikua ióntki isï jamperi ánjkupka, anaxurhikuapka ima máteruchani pari. Kurhangukuksï interi uinhapikua jimbo cha xáni kánikua sési p'ikuarherani jaka, ini iretani p'urhempini jarhani iásï, enkaksïni k'éri k'uínchekuani úntani jaka axu, íri ireteri jimbo uéxurhini máteru. Chári sésekua jimbochka je, Táte Jurhiata, Táte Kurhikua, jimboetakuachi je, tsípirhpiricha. Chári sésekua jimbo t'íntskuecha, enkats'ïni mántani jurhiata íntska ampakiti xanharu, ampakiti tsípikua. Chári sésekua jimbo tatitecha, enkats'ï urhepantakia, cha enkaksï nitamakia íni xanharuni, enkaksï nitamakia íni parhantikua. Chári sésekua jimbo, eska cháts'ïni íntskuaka ampakiti eratsikua, ampakiti jánhaskakua. Parhunhantku cha sésekua. Cha sésekua jimbo, xúani kétsïmani patsarhicha, ankamukutini cha anapuecha. Xúani nana itsïri erakata jimbo, nana kukuteri jimbo, nana kutsïri jimbo, nana xarhatanheri jimbo. T'u enka uinhapikua íntskua iámendu uarhimasïchani, iámendu iurhitskirichani, iámendu nanaka sapichuchani. T'u enka uinhaperantka, kintets'ïni nana uxantsïni jamperi achamasïchani uinhaperantka. T'u enkats'ïni íntskua t'irekua, t'u enka kómikua ampakiti jimbo, t'u enkats'ïni újchakurhini echericha jimbo, para méntku isï janhanharhini, méntku isï jarhani kóntikua chétiri jimbo, méntku isï jarhani ánchikuarhita, ka méntku isï ts'ïraperantani. T'u enka p'untsumiti nanita xúani kétsïmani nana itsï. T'u jimbo jucha pakaraxaka, patsï méntku isï t'irintani jarhani, patsï méntku isï uinhapikua íntskuni jarhani, ka íntskuntsïni eratsikua. Kini iretani Uéamio anapuni, méntku isï eratsikua íntskuntani jarhani, méntku isï p'urhekuntani jarhani, méntku isïksïni janhanharhini jarhani, jimboka t'úrisï uinhapitika, t'úrisï íntsku jánhaska, t'úrisï xanhari xérantaka imechani uénta anapu, ka iásï anapuchani ma jásï, t'úrisï íntsani jaka uinhapikua, t'úrisï íntsani jaka tsinapera. Íntsïni tsimani jásï uinhapiti, eska méntku isï ísïuaka, eska méntku isï Uéamio uinhapitini jauaka, eska ísïuaka. I uantantskorheni ísï arhikorhespti conversatorio sobre la pirekua, nuestro patrimonio cultural. Lo que vamos a hacer es concretamente hablar sobre la pirekua, un tema muy específico. Primera pregunta. ¿Ambe jindeski pirekua o ambeski pirekua? Podrían también ustedes participar, o sea, para ustedes, ¿qué es la pirekua? Para empezar, para ir conceptualizando, juchari anapu jimbo, o juchari eratsekua jimbo, juchari jánhaskakua jimbo, ¿ambeski pirekua? Indeni uékasïnga uandani iónhani tata Sabanda, ambeski pirekuani, jindesti, uénekuesti. Imani jucha exekani, exesïngachi eskuechani jimbo, kurhakasïngachi, ekini ts'iraka, ekini p'inharhakani, eka janiakani. Jucha miáricha, mámaru ambe kurhakasïnga, ka mámaru ambechi exesïnga eskuechani jimbo. Tsïmi ísïsti inde pirekua, inde jimini uénekuesti ka uéntasïngachi. Ka ísï jimbo inde pirekua ménchani nóno tsípekuerisïndi, eka jucha tsípeni jauaka, eka jucha ma k'uínchekuarhu jauaka ka tsípeni jani. Ka jucha jimasï ma exek'a ka uanha jurhajkuti ima pirekuani, nia jatsirantani o úntani indeni. Ka ísï t'u no ekachi jucha no sési p'ikuarherani jauaka. Ka ísï úchuntasïnga eka imani nitamakorheni jauaka ma ia ambe jima ka nia. Ma k'uiripueri ma imani, imangichi uékak'a ma úkuntani, imangi k'uiripu kurhajkuni jaka imeri tsípekua ambe, ka ísïchi imani úkuntasïnga. Pirekua sánderu sáni uandasïntini tsïtsïkiri ambe. Y para mí la pirekua fue una manera de expresión, ese ritmo, ese sonsonete, ese compás de la pirekua representaba para mí lo que yo era y lo que yo quería mostrar ante mucha gente y decirles: "Esto es lo que soy", pero yo no sabía cómo expresarlo. Entonces yo puedo decirles que la pirekua entonces es una manera de expresar el sentimiento, expresar la naturaleza de la propia identidad cultural. Ixu anderu mítiaka iámendu, enga iretarhu anapuecha míndaskorhenaka pirekueri ambe o no, pero enga ji úpiringaksïni ixu uératini mintsitarhu, arhínksïni jindesti eska jíchka ísï jakajkusïnga eska pirekua jindeska ma enga juchari anapu jimbo jucha jatsikorheka uandantskueri. K'óru ísï jimbosï arhisïndi eska juchari uandakua más yóntki anapueska que no karakua. Más yóntki anapuesti uandani que no karani. Ka imani jimbo jarhastiksï uánekua engaksï turhisï jimbo arhijkaksï artes verbales, jimboka jindeska púru uandontskuarhini. Ka jima uératini jarhastiksï k'uiripuecha iretarhu, tsïma uandantajka miántskuecha ambe, uandantskua ambe, para terekuarhini o para kaxumini. Propuesta personal, y suma, da Luis también, cuando anda, samba que no propuesta, para que jurhenakuarhiaka kústani séptima, violín, bajo, ka iámendu ambe instrumentochaka, jáma jánkorhexaka para jurhentauaka sapiratichani. Ka jimini chánkuani jalasïnka sáni ampe, i, no sabía, mire, nánisï uératini juki, ka nánachesï mire, ampechesï jimpo eratsera para que se les huekaskuani ampe. Intechani uantantani jalasïnka, ka como es propuesta jucheti, es que, a quien corresponda, amukirima padrinunhani, entonces más y más cerquita acá de la Secretaría de Educación Pública, kunana kupirinia para que se implementara ima bajo del mapa curricular, para que iámenta escuelecha incha ya como taller o como materia, música tradicional obligatorio, música tradicional y pirekua obligatorio, con personas conocedores de preferencia. Smangunsi, entrevista a los compositores. Pasakukue ma, eresï xáni eskusta jakats'ïni, k'iri, Eraxamani anapu, la Cañada de los 11 Pueblos. Kánekua tsípexakachi, kánekua ísteru ma jimbokitsïni jurhaskani pámpeni. Eratsespkaksïni chánksïni p'ímarhini jimboka cha iónekua isï pireskachkia. Ka jíksïni sáni uékapiringa kurhamarhini eska itsïni eiangupiringa sáni inteni pirekueri. Jucha seguirixaka piriampari, nóksï jurak'uni inteni p'orhepicha uandakuachka. Juchari uandakua p'orhepicha. Jimbosï uétarhitini iretecharhu sapilatituechani jurhentaani, jurhentaani jimboka kánekua sési ambeeskani juchari pirekua. Ka eankuets'ïni sáni inteni engitsï iásï pirekua úntakani, inteni engitsï juákani cha sési jasï pirekuani ixu, kasïperantani ini juchari k'uínchekuani jimbo. Inde hermano, primero uantani, pirika. Sí, pikin, ka jucha ma pirichari ari pirekua. Venga. «Xáu uéparini nónta». «Cháu uéparini nónta». Cha nana uandasïni, pirekuecha. P'urhe chka xéparinia, como eskari iásï, itsï noteru chka ambe, itsï jatakia. Xauina k'arhinhaka ia. K'arhinhaka chka itsï, inde mónchka ísï pensarika, inde hermano chka ísï pensarika pari ísï úntinchka jimboka itsï k'amarhaxaka chka. Itsï. Ka kurucha ísï k'amarhani. Kuruchi k'amarhaxaka. Akumarha chka, este, kuruchi urapiti. Urapiti. O, kareu akumarha, sesi jamarhaka. Ya, bueno, tiene, jamarhani. Sesi jamarhani. K'o, sesi jamarhani. Ka leu kuerepuecha. Kuerepuecha, k'o, ka achok'icha ka ambe, noteru ambe, ka kuanasïcha, no. Ambakiti desde churipu. Pero como es 60 lisos, pari ixu, nochka méntku irani no participarisïnti. Yo soy jo, pero ari jásï ambe pirekua jinguni no. Yo también, pero méntkuksï no jurajkukorhaxapti, no. Ísïksï tángorhent'asti iásï ménderu sáni paraksï uandantani ixu o para míantani arhini, antisï ísï pirena, ísï nájchi kurhangunhapti t'uíni kono. Tsïmini pirekuechani tsïnisï nirani karhiani. Jindesti ma imani tata Ricardo Dimas, isï náksï uandani t'uíni kono, para pirekuani úntani, jini isï korhoneati ma, jini isï uéjtsïsti pensarini. No úntaspti músika, no, máteru kompositorini úraspti. Ka ísï patsaspti ima indeni pirekuani, ka iásï tsïma uarhiticha tsïngicha no jurajkuni jaka indeni kóruni. Uékasïntiksï imani pireni, imanga ima úntapka. Nóchka ióntki ísï úantasïamptiksï, o no, komu eska para mañanitani niámu páni, para o nájchi arhipirini, niámu pirekua ma iurhitskirini, komu tsïtsïkini mencionarisïni, por uandani ima iurhitskirini. Úakats'ï kurhajchania tsïmini tsïngicha uinhamukorhentani jaka paraksï no jurajkukorheni pirekuechani, uarhakuechani. Ísï uandaxati, ixuksï uénaxamti, ísï kúngorhentani isiksï na jaka ixu. Ixuksï uénaxamti tsï, uénani pireni, ka ísïksï uandasïnti isiksï, ísï nitamani, paraksï uarhakuani ségri no jurhani. De pirekua tata Aurelio de la Cruz, juchari táte, ima úntasti inde pirekua, ka iásïchi míantaxaka, ima nirasti 1 de marzo, ka el 5 de febrero, máteru tío imanga, sanguis, pirianga, ka escuchando, ka bueno, pues, la vida continúa. Vamos a continuar nosotros con ese legado que nos dejaron de la pirekua tradicional, de la pirekua que tiene un dolor a veces en el corazón. I escuelaesti ma, tsï jurhengorheristi, tsï xamu uénasti hace como 3 años, pero puro pireni, ka í uéxurhiniksï uénasti na jurhenani tsïma enga uéka violín kústani, ka guitarra, ka violonchelo, ka contrabajo. Y abierto es nema uékaska jurhani, ka inchi uénakani arhikorheti Reina de los Huajiniquiles. I sonesti ma, ka k'amarhukunchi auaka ma pirekua jinguni, ma ixu anapu pirekua ma arhikorheka Rosa de Castilla, ima tata Francisco Dimas. Está bien claro de lo que se está proponiendo a partir de las participaciones. Es necesario que se reúnan los compositores y pireris. Se tiene que hacer un análisis real más a fondo de lo que está sucediendo. Precisamente de esto es lo que tenemos que consolidar, quizá organizaciones por comunidad de pireris y de compositores. Están incluidos los músicos, porque una de las cosas también es que la pirekua no es nada más el canto, sino lleva muchísimas otras cosas. Pues agradecerles su presencia, si ya no hay otra participación, agradecerle a Luis Huacuz, a Lupe Hernández, agradecerles a Ismael García Marcelino, Joel. Joel, que nos convocó, Joel Ramírez, acá está. Agradecerle también la presencia de ustedes, gracias por estar aquí, gente de Uruapan. Entonces, gracias a todos, a las autoridades, jefes de tenencia, a los pireris que ya van llegando, ya veo los anuncios, ya veo los